Dini committee, dini insini committee ekta hamba khusi nangkha. Odebani jing khe phaja ladu, khusi hamsisi, daong si, dini nam gurmu ekdam daja khinte, ekdam khreo mini mini dong. So, juthai khrip khebo, maithai sini, maithai gadaini, dini sini Busu Dima. So, jing ebo Busu Dima khe jing celebrate khlaidu Diphu, Karbi Anglong Diphu ni Amolapatty haphaiha jing Dimasarao ebo Busu khe jing manidu. So, ang duha bo Busu khoha thangdu. Bedehe jing Busu manidu, dagle maithai ni, ebo 2023 ni, bo khe ang nisi khe phunu phalangnang. Duha ang jarni gaithao gaihi, mojangsi jahi phaidu. So, ang nisi khe phununang, jing ra Busu khoha, bedehe Busu mandu, chalo. Ebo ning jini Busu kho. Bo phangsla mojangsi khlaidada dang dada dingdu. Ang duha phai khe jini Busu khoha sophaikha. Busu Dima, bo phangsla mojangsi khlaidada dang dada dingdu. Khurumajang, sigang thaoha, প্ৰথমতে মই আমাৰ ডিমাচাৰ Madai, ma Madai, pha Madai, তেখেতৰ তাক আশীৰ্বাদ লৈ কিনি আজি আমি আপোনালোকৰ ওচৰত আহিছোঁ। বেলেগ আজি 27, 27 জানুৱাৰী 2023। এইটো মানে আমাৰ ডিমাচা জাতিৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰ দিন আৰু এইটো দিনত মানে আমি খালি ডিফু, কাৰ্বি আংলং বুলি নহয়, ডিমাচা পৃথিৱীত যিমানটো ঠাইত আছে সব জেগাতে আমি এই আজি আমাৰ এইটো বিচু ডিমা মানে Dimasa annual harvest festival, Dimasa. Deng, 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 gideng, gideng. Gideng. Ho, ho, ho. Daglai Bisu Dima ni 2023, gajaoning khamplai selaiba ha. Aro karao dong kho ha. Go, go. Thik ase, juthai, juthai. Thank you. Judi malum da, doba balai bati problem. Tei jadu, juthai. Hal, sening jikha. Ang bo baklai buba. Buba ni hor thuba baklai ba. Daglai khana malam tu. Marathon. Puro khaya. Laga go. Jate jen namu gurmu giri, ibu Bisu Dima salai baha. Namu gurmu giri, majang sisi khlai da, jing ibu salai man khlai ban. Khlai he, jing naga hoja, matla hoja, lugu ha. Kharao subung, lugu ha, gaonbura, kosa bilahi, raji. Khrip bo dongna, dong gini to. Ai, khurumon jalaidu, olei baha rajirao khrip bo. Madai ni ora, jar jarni madai, haphai ni madai kho, tui lama nangma, musi khrip kho, jate jen khoda giri, khuda giri, namu giri, gurmu giri, daglai maithai si ni Bisu jiba ha. Nangkho khorokbo dang dang mo kajirong. Samne ni. Naga hoja, matla hoja, naga pharang, matla pharang, isi udung pharang. Rajirao, apna pati rajirao, ang khrip khobo, ini paikong phurukha, ini ang khrip kho na rajirao. Ini khrip paila phuto, sere paijen ma, ini khrip khari. Kader rukri fasa. Smile. Oi, हँसो, हँसो। Smile. Oi, hoi, hoi. Aji kado. Phai, phai de lugurao phai, phai, phai de lugurao phai. Yahon thaoni sagang thao le bit blai, bit blai thao. Yahon thaoni sagang thao le bit blai, bit blai thao.